Nina panina, endam seri atau pe seri si peempatken i bas ninta kita kalak Karo, kalak perlajang. Kenca ibanna gelar kuta ndai Biak, itatapna ka ndoh, idahna ka me daraten si deban. Pala-palana enggo ibenaken, la kalak la erkedungen nina ukurna, e maka teruskenna perdalanen ndahi ingan si idahna ndai. E maka meter si ban, seh ia ku sada ingan, i je jumpa ia rubia-rubia. Eh, bage nina, "Eh, kai nge enda? Biri-biri ntah kambing nge ndia?" nina ukurna. Perdatekenna, perdatekenna. E maka dungna, "Ah, kambing nge enda, bage gia. Do cuba kuiket," nina ukurna. E maka sintapkenna je waren-waren, iketna rubia-rubia ndai. Kenca iketna, sarenna, nado. "Eh, ma nado? Berarti kambing," nina. "So adi biri-biri dah kam, labo nggit nado adi itegu." Ban "ma nado" nina ndai, E makana banna gelar kota ndai Manado. Em genduari ibu kota Sulawesi Utara, ma bage. E maka pala-pala enggo ka kuseh pulau si enda, cuba ka kusiar-siar atena. E maka i bas sada ingan jumpa ia nipe galang. Gerana, la nggit miser, bahken ngelawan. E mis taktakna je dangkah-dangkah. Mis paluna. "Age gua ban, kelengi pe la terkelengi, gera pe la nggit gera, asangken aku bene. E siapai kita leben," nina. E maka ban bage senggetna, piah ibanna gelar kuta ndai, ntah pe ingan ia mekpek nipe ndai, Palu. Janah em gelarna seh asa genduari. E maka meterlah si ban oler-olerna me pulau ndai. I bas sada ingan jumpa ka ia, idahna nterem jelma. "Rekai kene?" nina man sekalak jelma, ma bage. "Yah, lit si mate-mate kuta ntenda, e maka man taruhenken ku das deleng," nina. Kepeken enggo ia seh i Taneh Toraja. Masa si ndai, lenga iban gelarna, ma bage. E jumpaina me pengulu si ngaturken acara ndai. "Bage kin jenda, Biak," nina bage. Nina ngaloi, "Ban dah kam ningen pe kerja adat, bisara kin kita dah kam rose." Enggolah mejile, peruis palang belin ndai, ma bage. E makana, "Yak, marilah kam ikut nangkeng," nina. Ukur-ukur ni ninta, "Iyah, megajang ka kepeken kalak enda naruhkensa." E maka enggo me nina, selaku kalak si mehamat, e reh nina ni bulangta, "Tau raja, kam saja. Aku mbelang denga ingan si man siar-siarenku," nina me man kalak ah ndai. Ban "tau raja" nina ndai, tangkel me gelar kuta ndai, Toraja, dah kam bage kin. E maka selanjutna teruskenna me perdalanenna. Kenca bagi katanta ndai, seh ka ia ku sada ingan. I je idahna maka ingan ndai merupaken sada pante, launa tuhu-tuhu meciho. Kersikna pe mentar. E maka manjar-anjar ia erdalan. "Aula osari," nina erkata bana gelah aula megembur lau e, artina aula sontarken kersik si dedehna, e maka aula osari. Nina me bage, kepeken genduari pante si aula osari kersikna e atena ndai, kepeken genduari enggo jadi Pante Losari. E maka jemputna kersik pante ndai. "Eh, ma kasar kersikna jenda," nina. Maksudna la kasar, ban kersikna halus, ma bage. Adi kita biasa la lit, ma lit ninta, enda pe bage, la kasar. "Ma kasar kersikna jenda, melumat," nina. E maka dungna lawes ia ku daraten, i jem ipantekina ka inganna sementara, janah banna gelar kuta ndai ntah pe ingan ndai Makasar. Endam dalan-dalanna genduari kuta ndai enggo igelari Kota Makassar. Berarti ma dah kam enggo me siar-siarna Pulau Sulawesi, ma bage me ninta? Jenari tatapna ndauh, iyoh, lit denga ka engkaken kepe pulau si deban, atena. E maka adi bage pagi kulanjutken perdalanen, nina ukurna. Endam seri peempatken i bas Kalak Karo, Kalak Perlajang nendu bas YouTube. Pala-palana enggo nendu, subscribe-ndu dage, e makana like-ndu, gelah lit gunana man banta. Bujur ras mejuah-juah.